Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-ona ripengrang. Ian da·alni koborde jekon na·simang phone screen-o video-ko nikna gita man·enga. Ian mikka jime wamiting somoio bike bolsako bol dal·a bijataniko na·simang sakantian nikna gita man·enga. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simang jerangan songre songbataniko dakgenchim ong·oba, mikka jime ba balwa rakmiting somoio ramarangko man·a dipatde re·angjaode nambatani na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atenga. Jedakode na·simang sakantian ia indakgipa obostarangoni ba a·seloni naljokna gita man·pagen ine na·simang sakantinan kan·dikgipa video clips-ko ra·chapenba mol·molanikosan on·atenga. Ian da·o indakpile an·chingo mikka bilongen jimani a·selo indakpile bang·a manderangnan neng·nikaniko man·enga mo ripengrang. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simang sakantian jechi jachi re·genchim ong·oba, mikka wamiting somoiode garirangko neng·take namgipa biaprango dongchimpabo ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molanikosan on·atenga. Ian da·alni video-de kan·dikgipa video-san, chikchike nisoanina sakantikon mittelbea.